Tuinani para wo, South Tripura wo chung joto tini Gumati de, Gumati yo. Tini sal 16ma wo, February yo chung joto somoi kaham bai le phi baoh wo joto jang chini sahka wo achouh tongnai. Ugra kaham bai hing khe jang je hano phaiyong hing khe, MB ni soman, tani soman ha tongnai joto no khakchangmo kauma saphi ou. Kautma le ang bkha bsing yo sa ni hing ye choungpai tongmo joto suh rao pho. Jang yak siagra tongnai rao sa bini slái kaham khe sa ye thanng thing yo. Ang le asuh so sa ni pho no kroi khe no malma tong ha. Are pho phaiphi tongmo, ang se mani le thanng khe gari bara rao mang na hang thanngnai, are gari kan phai mdei thanngnai ba wo, the thai ni le sa ya nang ye tini bahcham se. Khe taoh ba masing bai bar sa sláilaimo ni being pho no sori chayang pai tong khnaima choung ou. Ang pho abo ro khroh kláising thanng thing yo. Tre tre ni kthumlaimung khe ang le ting le ja phai mchu ya. Are khe Google wo nainai mi, kilometer aro chini nouh ching ye ro wo chal bo se, 198 tui ka tong ou. Abo khe ong tong mi 200 ka tui ka tui hing pho soi se. Agartala ni se chal tong ou jang khaoh bai se. Abo khe ong ye betha sleh le slehmo no har pho ma khe mai sning ye, ma phai mno ha. Taoh samo no, YBA chung ma khalaimo, ma khe kha ni nang mi. Ma chung party dei khe MLA bahchanai bung ya. Mondoli dei khe chung pastor tma tma mondoli wari ye, rang thum ye ktor khe nai bung ya. Ma khe ni bo YBA rao no asuh khe Tripura manang prochar khe tongnai nangphi nai. Hing rao pho ada le choung pho no choungmai ou. Are pho tini yo chung are khe tong sa ha taoh le. Nung kau ktor sa ha hing khe ang se khna hai mi thulai mai ang thing yo. Aro khurao pho chasi ya hamsi ya hing ma salai kau si taoh khe. Are phuh le nung pho kaham no. Abo no chini Bru le ake phuh ching ye, apheihba thing pho arao, achai thing pho arao, thoi thing pho arao, kailai thing pho arao, khuh hopaimo pho arao, hao atma raisa pho arao, mai ra ma, mai ta chábo pho pa arao se chini le. Pa msamo pa arao song ha. Abo khe nang se. Abo no taoh khe abo le gothe thaih ya lei hinglaima thanngmo pho taoh samo, chini purthimbi slái ye thanng ba wo, bo bai le chung pho ong nai ya. Nungbu nini huh bai pailai ya, angbu aini huh pailai ya sing khe jang being ni bu lama se hamo, lama se hamo, bagan se toro, officer se bangmo jang chung le atheingtha thao bo se si ou, tala atheingtha pho se paisa thanng ha. Mai brouh pho akeni khe thao si ya taoh le, mai mi peingmo pho thao ya taoh le. Are khe ong sa thanng ha ong ba ye, phai di, je atheingtha thao na, khangre aching tok tok pho je chá, chá phi nai ha le. Abo bai le chini haba kamo kroi si kha rung ba ye. Chung pho Bru jati buktui buktui yo tongpai. Phai di taoh le kau baha khe se chung pho thumlai ye, kthumha rumha khe onglai ye, chánai chaya, tini party je phongthou, mondoli je phongthou, chung pho krungha khe kthumlai ye, kau baha khe ye, chung nouh no tongnai phongthou, nrao jang Gumati phongthou, South pho tongnai phongthou, khupor mailai ye, kaukti lamti salai ye chung pho chung ching chung tui salai sna. Hingmo dei yo khe tini ma phailai kau se. Boro wo, Chudri bai phehlai phung ya, Chudri pho Bru sei, MLA bai phehlai phung ya, MLA pho Bru sei, chung naisuhmo le, Bru kau baha khe mang se. Bru kau baha nai, khupor mai le nai, si le nai, kaham hamya nai le nai, abo mang se. Tre keha bai strong le nai phung ya chung nai. Nrao choungmai ou, tai phuh rao kau samo rao le mkuk koi. Chini Motha ni EM no sroh saphi amo rao steng rao pho choungmai thanng phi ska nrao. Jang chini houhgra keha EM dol, EM dol hingmai na thanng phuh rao le. Bo ba ju chini Motha no saphi phai msli koi hing rao phung abo ya. Chung naisuhmo le, abo le kau bai klái thing yo sa hing tai sa le kine. Chung naisuhmo le Bru suh kau baha nai, khupor mai le nai. Skang phuh le nrao Tuinani tong pho si ya, nrao pho no ajang khaoh chung tong pho si ya na. Nrao thoi pho chung pho si ya, chung thang tong pho nrao pho si ya se. Are khe ong tong ba ye taoh wo khe purthimbi chutha being ni jati bu jan jan jati kau baha onglai ye jemon ni chru chru chru. Skam hing khe Mizoram phongthou, Assam phongthou, Manipur phongthou, skam khe pah kau baha. Tini uaingsa phongthou, pah kau baha, khupor mai le are khe song thanng ba ye chung pho phai di. Chini Bru pho rung ya si ya, ake phuh le rung ya si ya, nung ha taoh le rungnai sinai pho tong ha le. Chung pho kau baha lam baha onglai snang ye tini yo bodei khe ye, kla ktorma rao berai grumlai paima tong se. Tini nrao no buskang election sampha ba ye, vote khuising phai di hingmo kau phung ya, keha pho ro bahchanai pho kroi taoh. Keha pho mondoli Christian tor thanngnaima, Hindu tor thanngnaima ni prochar khe phaimung ya. Abo sanai uang tong ou chini pastor rao. Chini politics ni houhgra rao tong ou, chini Hindu ni tuithainai rao tong ou, abo bai pho chung dai kroi. Aro ba ye, abo dei khe ong mi, ong thanngmo ni somoi ba ye phai di. Tale salka salthang pah ha, mani Tripura, mani Assam, mani Mizoram pah chung kau bahanaima sei. Chung pho samo kta jati yo no ha. Hingmo ma tini chung abo no sakhouh phai, ma phai mi sei. Nrao pho bo kau no le sipaimo sei. Sipai phi pho aska sa le, jesuh broi ongnai lamsu tong pho, klangnai thai sung se khe brao lar no burchuh ong pho tongnaima ja. He abo dei tong thing yo. Jesuh jati maya chánai, jati kau bahanaima hing ye mchu phi tong pho no, keha nai phailai de hamkrai song, phailai de atui para rao hing ye nung phai phi ya khe, khupo rao saphai phi ya khe, simai ya, taoh pho nrao ni para ni keha keni ongnai rao sasa ye chini para pho phaira di, chung no pho bo dei khe khe phaira di hing pho no chung tini ma phailai ou. Khuiphi ye, tre mungha tai samo kau baha kau thanngnaima tmang nangphi ya nai hingmo rao pho chung tongmai ou. Arno kau baha kau thanng kroi bai pho no purthimbi bosuh khe bura ong kha ye, bosi saisi ni kholphehma souhphai kha ye, chini Christian ni dei khe Isor se phaikhlai nai ha, are ya de ne? Chini Christian ni dei khe Isor se phaikhlai ni sampha khaoh tham song ha. Tobo se chung Bru rao le tini se nuhlai dei song tong khou. He are khe ongmo ni somoi ongphi tong ye pho, tini wahaila khe chung YouTube rao pho nuhsao ou. Hamkrai rao ya klái mi nangkhruhlai ra na. Hamkoti bsai no bera khaih thanng mi nangkhruhlai ra na. Nuhnai tong khe, rtuh rilai ra di. Hamkrai hospital wo klái tong mi thui khe bo A positive nang ou. Thui rilai ra na, himba rao no khnanai ne. Tini yo aro ma ye ang samchumo le bo sei. Ro wo nrao para wo mthoh kroi sing khe, nung raohya klái khe, nini rang tong khe nung no ham thanng nai. Abo nouh kchikchah khe nai raohya kláimo le bung le being no no saingsa rum thanng nai. Bung le rang kroi gothia khe bung le thui no thanng nai. Nini rabot bagan ktorha, building kaham le nung le thanng no tong nai, arpho abo chaya ha le thui no tong, thui thanng nai bung le. Are pho, tini para wo pho keha mthoh kaham khe tong mi sinang khe, abo mthoh khe tma jama mthoh nai, Hindu mthoh phong ya, Christian mthoh phong ya, party mthoh phong ya nai. Kchama jar ni brouh nai khe sbo nang tong hai sing khe, YBA nang tong ha. Tre bai le chung khe se lalai mai ya se nai nai ha. Hindu dei phong di, nini Hindu ni mondoli ni brouh ya khe nung cheh ya, are ya de ne? Nung Isor ni brouh, Isor no khathoinai hing no phungsaroi, khipai khe toiku, stoipai khe toiku khe no nung tong kta, kthar ong mi hing bai ye. Are pho nini Hindu no khui le nung cheh se cheh ya sei. Chung Christian rao pho are, Isor ni mmung wo jemon baptisma la ye toiku ye, ale thoi khe sorgo thanngnai no ha hing tongnai rao pho. Raohya kláimo no nangkhruh nai khe abo brouhha ba mondoli register wo bini mmung de tong se sung thanng ne. Mondoli register wo bini mmung kroi khe chung nangkhruh mai ya thanng phim song ha. Hing khe abo mondoli register pho mung kroi, Christian register pho mung kroi, sip ni register pho mung kroi. Ongnai haba thoi tongnai song tong ha le koi. Abo no pho mthaoh nang le koi, Bru le abo pho. He abo ong khe, bo YBA mthoh chung nang tong ha. Bo bai se tini keha nai raohya kto klái tong khe para wo. Chini ro toinani yo raohya klái tong khe, nrao toinani para brouh no ma nangkhruh nai song ha taoh khe. Chung no nrao no ta pa sainsti taoh le. Chung pho chini naising pa, ang khe naising para sei ska. Naising para himo rao do khna no hna. Naising para ni brouh raohya klái khe chung naising para rao no chung nangkhruhlai nai taoh le. Chini thing aro YBA tong ou, chung no rang khang ye dong ha, mairung khang ye dong ha nang khe chung se jaima khe nai abo no. Nouh tang ri nang khe chung naising para no se nouh pho tangma ri nai. Nrao toinani para brouh thanngsa tang nang ya aro wo. Mang mi chini thing pho mthoh tong ha. Are ya de ne? Mthoh kroi khe ma tong nrao no ma thanngsa thanng nai. Abo dei khe ro nrao ni toinani para wo pho raohya kto keha klái tong khe, chini naising para brouh no rang nangkhruh ya de hing ye nrao pho saingsa nangsi ya. Nrao no, chanai chaya pah ha rang khanglai ye, rzaha de mai, rzangnoi de mai, mthi paisa droih de, doctor kakhlai thanng droih de, nrao no zai khe thanngnai song ha. Are le ongphi ya, ro nrao ni toinani para khe, khuru sa bisi ska, ya bo asta toinani no sroh nai suh sa thanng mi mai ya khe no are khe ya. Ro toinani para ni brouh rao, raohya kláimo no se kchang. Toisa rangzag ni brouh no nangkhruh ya hing gingpai tong chini brouh khe ska. Ko YBA rao mtui ya, bodei mtui thanngpai mi, mkokoi nang pho nangkhruh ya. YBA ba jati ni berai jati no nangkhruh nai hing khe, mkokoi nangkhruh ya hing je kchang toi, toisa rangzag ni YBA no se chung khe ging thanng ou. Ro chini toinani yo le chung le YBA khaphi ye, kaham khe nangkhruh nai le maiphi ya. Ajang tre keha para YBA kaham khe khalai ye. Aro brouh no se nangkhruh ya se chung khe gingkhau thanng ska. He aro bai ye tini yo chung nangmo le ro para wo chung ong ha, ro para ni kaham hamya tuithe lai tongnai joto suh le nrao no kau baha khe para khalai ye, committee khathoih lai ye kaham hamya tini raoh ya de, bo ya de, bihih bsai bulaimo de, para wo being bai onglai thanngmo de abo pho nrao no zaima khe nai. Tini yo ro nrao ni para wo abo tola ni abo harong tongnai jati rao bai nrao no phai ye rao bui pheh khe, nrao ni toinani para ni brouh no thanng ye ma bulai nai srai prai. Ong ya de ne? Chini naising para ni brouh no rai ya khe chung naising para no thanng ye ma bulai nai se. Bo buktui jati chini naising para ni brouh no bu. Mato Bru Kching Bru le kuh le nai ya ska. Chung khe ang juju ma sao Bru Kching Bru khe betha mkha rao ou, being jati bai khe ja mkha rao ya. Bru Kching Bru phuh lam mai ye bo para ang no sbo painai tong se khakhla tur tur sukhaoh se. Rangma kchai du kchai du khe busa songkhaoh thanng ou. Abo being jati bai phuh khe bu sring. Taoh khe slái nai abo no. Bru Kching Bru phuh khe sring khe toh nai. Being jati bai khe kaskang ka thanng khe spore tongmai mi sing khe. Chini join rao re tong si ska abo. Chini YBA join, aro para ni YBA join rao re tong si abo. Aro nung thanng nai ya, ang thanng nai ya. Brao para mai thanng bai, brao relai nai song ha bo le. Nrao para relai thanng khe, nrao no relai nai ha, nrao pai ya khe chung no sasa di ar phuh se. Aro ni, bo se jati ni berai ma hingmo le ska. Jati ni berai. Chini berai no being kasih phai khe chung pho thanng kasih nai. He, aro bai ye, tini aro chung para wo pho, tini se khupor skang thaohma ba. Tre buskang wo chung kaham kaham khe taoh sa brouh gbang khe chung salai nai. Tini yo le brouh sang thing yo betha mangna se thanng tong kau samo se ska. Are hing pho, na tre tini yo bo chung kau samo rao kau slao lai ye pho dong ha. Bo para brouh pho joto chung sa ye hnalai di, broi chrai bsa mtui class six kha dong ha, broi six kha dong ha, sa hnalai ye chung. Boro wo bsa chini Bru para bang, chung kau baha khe manglai ni taoh le buskang le chung. Tai samo party bai pho kau baha khelamai ya song ha. Khelamai ya no lalai mi le koi, bo suh ongphai ha le koi ne. Tini ro taoh, tini khe tini yo CPM ni phai khe CPM ni hama naima se saphai nai. Ne? Motha ni phai khe je Motha party brekhe rao nai, brekhe buskang election pe nai, abo ma se saphai nai. Congress phai khe Congress ni brekhe buskang pai, abo ma se saphai nai. Bru ni le khe abo saphai si ya. Christian no phai di, nung sorgo thanng nai ma se nung no sa te nai. Sorgo thanng nai, chi yo keha kaham khe ri nai, abo se nung no sa ya te nai ne. Bru manang ma brekhe kau bang le nai hing le sanai kroi si kha. Chini Hindu phar no, hama ni duti loi rom khe ye boro, awaing phoih khe sinai si, kchaoh khe sinai si, si ska. Phoih sinai pho, awaing kchaoh sinai pho. Bru ba brekhe kau bahanglai phi nai, mo le khe bo saphai si ya tham song ha taoh le. Chung ching chung se tui salai nai song ha taoh le. Being tre khe ham pha le chini jati no le brekhe nai ha seri me nai abo se nai ha taoh le. Being brekhe chung no ha seri me nai hmo ni msero taoh chung chongphi tha no khe. Chung pho brekhe chu sa me nai. Hingmo se choh nai har ba ye. Chung uana nai kroi, Tripura wo le chini ha se. Tripura chini nai samai ou. Nrao le Bangladesh wo bere ya ni siya de, tongpho samai ya. Mizoram ching ha sing ye, Mizoram ha sing ye, Longkai tei are khe baimo ching yo, Bru mo se bangmo ska, ron jora Bru tongphai kho, lainang pho se Bru tong kho hing khe, Bru bsa bang tong samai ya, are mo chung khe asta, sarai amo nang thami, huhhao ching mairong sai dei amo thami, sai thanam sa bo abo huhhao ching ni, paha khothum ye dong ha, huhhao ching ma no achai thang huh le, abo huh le, chapang cha thanam si ska ne, abo huh le kloh thanai se, taoh Tripura wo, Bru kloh tong ou, buskang pho kloh thanai aro, abo kloh re samung le, chung joto ni yak wo se tong ou hing ye chung joto sina, aro ba ye, buskang pho kaham khe haba le, pano joto no, palma sing joto khakchang ha, YBA le thung.